กวดกวดแบบ โดย เป็นกองเป็นกองไว้ก็ได้ประตูเอ้ย โดย บ่ต้องกวดกาย กวดกองนั่นกองนึงแล้วก็จูด บาดนี่เอาจกเอาจกอันนั้นมาซับซับซับน้ำ โดย ซับซับซับไปน้ำก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่เราคือเสริมใช่ที่เราว่า โดย เคยเสริม ใช่ เสริมใช่เนาะ เพราะว่าตัวนี้ปะไว้ เลย เออปาไปเลย เสริมใช่แล้วโอเคแล้ว เขาจะไปมั่งหลายเทื่อหลายที่แล้วกันนั้น ไล่เถือกแกะงานข้าวสุดตลอด เฮาเสริมแค่นี้ มีแต่เฮาไปผู้ได้เฮ็ดเท่านั้นแล้วบัดนี้ โดยโดย ว่าเฮาก็นั่นแล้ว โอ้บ่อนทางบ่าวไปนอนพุ้นตกแฮงเลย ฝนตกหนักอยู่พุ้น อยู่ ทั้งบ้านไม่ได้ตกได้อยู่พี้ มาพี้ผมมีฝนพี่น้องเนาะ โดย เออตกมาแต่เช้านี่แฮงแข็งเลยพี่น้องเนาะ โอ้ทางประตูก็ใส่ทั้งผู้ทั้งมาทำความสะอาดทั้งนั้นแหละผู้เด้อพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ พบพ้อกับซ่อง YouTube บ่าวบุญเพยเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะก็อยู่เฮือนประตูโจยเพิ่นพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนน้องสายฝน พอดีว่าเมื่อคืนนี่ก็พากัน นอนอยู่พี้พี่น้องเนาะ นอนอยู่บ้านพักพุ้นแหละพี่น้องเนาะ กลับมาหาทางประตูเพิ่นตอนเช้าๆ ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่บ้านนี่ก็ เอาถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ลืมเปิดไมค์เนาะพี่น้องเนาะ คลิปทั้งประตูโจย เอาคลิปน้องบุญทวีกับทั้งบ่าวบุญเพยลงไปลบถิ่มพี่น้องเนาะ ขออนุญาตขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เอฟซีสิว่าโอ้ยเป็นหยังเนาะคือลบคลิปว่าซั่นเนาะ ลงลบพี่น้องเนาะ อ้ายต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ เอาถือว่าถ่ายคลิปประตูโจยแล้วก็สิได้พากันกลับลงเมือพี่น้องเนาะ โอ้ทางประตูเพิ่นจะเฮ็ดอีหยังพี่น้องเนาะ บ่ำบ่ำอยู่ ทำความสะอาดบ่นะประตู สบายดี โอ้สบายดีสบายดี เฮ็ดหยัง มาทำความสะอาด กวาด โดย โอ้คือดุแท้มื้อนี้ กวาดให้แปนนี่นะลูกเอ้ย กวดให้แปนบ่ โดย เออดุดีประตูเนาะ กินข้าวแล้วบ่ประตูมื้อนี้ กินแล้ว ไล่พี่เลิกกินมื้อนี้ กินแตงลูกมาให้วานนี่แหละ กินบักแตง เออบ่าวแสนมาคนมาให้วานนี่แหละ อืม ไปพี่น้องนะ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน วางแป้นใหญ่ ขออนุญาตติดไมค์ก่อนนะประตู กวดให้แปนเนาะประตูเนาะ โดย พักแล้วประตูนี่ เอาค่อยเฮ็ดได้ค่อยเฮ็ดไปประตู โดย พักแล้วประตูนี่เอาคอยเฮ็ดได้คอยเฮ็ดไปประตู เนาะ โดย บ่ได้เฮ็ดแต่หนัก เฮ็ดเบานี่แหละลูก เออค่อยเบาไปนี่แหละ เก็บกวาดนำนี่แหละ โดย ประตูขยันมื้อนี้พี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวดีทั้งบ่าวแสนมาแจ้งเมื่อวานนี่ว่าสิเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ให้ว่าซั่น โดย นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่เนาะ ฮะ โอ้ดีใจนอนบ่อยากหลับแล้ว ดีใจเนาะบ่อยากหลับ โดย โอ้โดยโดยโดย หาก็จะถูกชะตา โดย อืมดีใจแฮงเนาะประตูเนาะ โดยโดย ก็อยู่ดีมีแฮง ทาง ลูกก็ดีใจนำ โอ้ฝนบ่ตกเนาะประตูอยู่พี้เนาะ โดย ลูกอยู่บ้านพักพุ้นฝนตกแฮงเลยประตู โอ้ สายคาเล็งบึ้นบึ้นเลย พอคิดว่าคันพุ้นตกก็พ่อสิลุยแล้วแหละคืนนี้ ลุยไส ไปหาจับอึ่ง ไปหาจับอึ่ง โดย โตลุยหาจับอึ่งเลยเหรอเนาะ โดย เอาทำความสะอาดเด้อประตูเด้อ โดย แถวบนนี้นะนี่ โดย มันเอาทำความสะอาดกูแล้วก็ปั๊บปั๊บบัดนี้ ใช่ใช่พ่น ขุดขุดแล้วพ่อสิกวาด ตัวหนักพ่อบ่เฮ็ด ตัวหนัก ตัวเอาเบาๆ พอ แม่น พอช่วยสลึงแล้ว ปั๊บตัดออกต้นไม้สองต้นนี่ โดยโดย ตัดออกแล้วก็ตัดออก เออตัดลง แล้วก็ตัวก็สิตัด เพราะว่าเฮาสิได้ยับย้ายเฮือนหลังตัวนี้ยับมาพี้ โดย ยับมาพี้ประตูเนาะ โดย ยับมาพี้แต่ถ้าหากว่าทั้ง เขา วงนี้ลูกหวังวงนี้รถนี่ เออยับมาพี้เลย นี่ แล้วก็ประตูตั้งเตียงตั้งหยังอยู่นี่ก็ห่มดินอยู่นี่นี่ โดย นั่งอยู่นี่นี่ โดย หลังบ้านนี่ นั่นแหละ บ่อนจูดไฟหั่นก็สิเป็นสวนผักสวนหญ้าก็ได้แต่เนาะประตูเนาะ โดย ว่าทางพุ้นเขาสิพอปลูกเฮือนหลังใหม่เด้ พอสิปลูกอันมะพร้าวซั่นนะ แล้วก็ยับมาทางพี้ แล้วก็ทางนู้นว่าเขาทั้งบ่าวพรบ่าวหล่าเพิ่นจะก่อกระเทิบก็ยับมาพี้ แล้วเพิ่นจะก่อมหลังหมดเลย หรือว่าเกาะไว้ทางหลังพี้ก็ได้ บ่ แล้วก็เรามาเกาะอยู่พี้อีก มาเกาะอยู่พี้ได้ เนี่ย เออ ยับมาก่อน เออ เกาะอยู่พี้ หั่นเฮา มี แต่ว่า ยังสิยกนะ ให้ทางประตูหรือว่าน้องสายฝนน่ะเคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นที่สะอาดเลย ปรับพื้นที่ ถ้ามื้อไหร่โอเคแหละ สิให้ประตูเพิ่นหรือว่าหาชาวบ้าน ญาติพี่น้อง โดย หรือว่า ชาวบ้านชาวเมืองนี่แหละ หมู่คู่บ้านใกล้ชิดใกล้เคียงกันนี่แหละ โดย มายกมายอเนาะ ปรับแล้วแหละ โดย แล้วเขาว่าเนาะ เขาว่าพ่อถามบ้านนี่ว่า เขาว่าตีใบ 18 ใส่เสาฮะ อืม สองเส้นเอาตัวกันนาๆ ก็มาใส่นี่ แล้วก็รถสี่คันใส่ก็มาเลย สี่คันพุ้น เออ สี่คันแล้ว เออ คันหนึ่ง สองคันทางพี้ สองคันทางพุ้น เออ เอา คือว่าจะต้องพุ้น เออ ทางพุ้นถอยหลังมาเลย จังได๋ก็ โอ้ แบบว่าเฮาหามไว้เด้ ไม้เฮือนอันนั้นเด้ เฮาหามไว้ เออ คันคนยกมันพอแฮง คนยก มีรถไถบ่เดียวเขาว่า เออ เขาเอาแต่เฮือนตัวนั้นพุ้นมาปะอยู่บ้านตัวนี้ยังได้ เอารถไถบ่แก มา รถไถ ลูกเถิด เอาก็แล้วแต่ความสามารถของเพิ่นนั่นแหละประตูเนาะ โดย มีแต่ว่าเฮาจัดสถานที่ให้เพิ่นแหละ เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็ นี่ พอสิให้ปลูกว่าซะพี้ พี้แล้ว ปลูกพี้แล้วนี่ นี่ ปลูกนี่ มุมนี่แล้ว นี่ ปรับเบิดได้นี่ เออ เพิ่น ให้เพียงได้นี่ โอ้ ลากหัวมาแล้วบ่ ลากหัวประตู โอ้ เขาเอามาก็บ่ให้ บ่ขี้ร้ายคือจังนี่ เอา คือว่าขี้ร้าย ขี้ร้ายไปนำฮอดเซ่ เว้ามันบ่แน่นอนนั่นล่ะ ซึ่งฉันเห็นเว้าความจริงน่ะ ไปแล้วคันว่ามาผัดยาเขาบ่ซื้อไผ เอ้า ว่า ทางผู้เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นบ่มีบ่ ลากหัวลากหัว บ่มี คือว่าเพิ่นมีอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลานะ มีเวลา เออ เฮาสั่งผู้ใดหาผู้เฮ็ดนั่นนะเนาะ ผู้นั้นเอามา ผู้นี้ก็เอามา มัน ก็ใหม่บ่ได้เนาะ โดย แต่ว่ามื้อนี้นะ ทั้งน้องสายฝนเพิ่นเฮ็ดหัวบ่ประตู โดย เฮ็ดหัวตัวนี้ นี่หัวนี่เนาะ โดย กางตะข่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ประตูก็เฮ็ดทางนี้เนาะประตูเนาะ โดย กวาดขี้เหยื้อทางนี้ โดย กวาดให้มันสะอาดนี่แหละ เดี๋ยวสิปรับดินนี่ อยู่ตรงนี้เด้อ ประตูเพิ่นดุขยัน กวาดแบบ โดย เป็นกองไว้ก็ได้ประตูเอ้ย โดย บ่ต้องกวาดไกล กวาดกองนั่นกองนึง แล้วก็จูดบาดนี่ เอาจกอันนั้นมาซับนำ โดย ซับไปนำก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่ก็สิให้สายฝนถมหมดเลย ถมแล้ว ตอไม้ตอตอกก็ขุด ปรับแล้วประตูเอ้ย โดย มันจังสิได้ เฮากวาดสิมันไคๆ แด่ แปนแด่ แปนแน่แล้วบาดนี่ เออ เฮาจูดสิมันไค เห็นแล้วว่าส่งทางน้องให้พ้นบ่น่ะประตู ไปจับบ่เห็นแล้วว่ะ ฮะ บ่เห็น บ่เห็นเลย เขาลักเอาเลย เขาลักเอาเลยบ่ เออ ว่าขโมยบ้านหลายเลย สองเทื่อนี่แหละ สังกะสีประตูบ่น่ะ ฮะ สังกะสีประตูบ่อย่างนั้นน่ะ เออ สังกะสีโจร นั่น คือเก็บไว้เศษขาดมันไปแล้วฮะ เอ้า ตีไปใส่เฮือนเขาเลย แม่นบ่ประตู เออ เออ โอ้ย เจ๋งว่ะ เก็บไว้ไปซ้อนแทนๆ นี่ เฮ็ดอัน ก็ได้ มุงคอกไก่คอกหยัง เออ ซ้อนใส่กันนั่นน่ะเนาะ หาไม้เต็งไว้ โอ้ คอกไก่ก็พอเฮ็ดในนี้ได้นี่ เออ ให้อยู่พี้ก็ได้ เออ ส่วนทางนี้ คือคอกไก่ คอกไก่อยู่พี้ก็ได้ โดย มีแต่ว่าไก่จังหวัดคอกไก่ บ่มีแล้ว นี่ ขอบ้านขอเมืองแล้ว เอ้า เขาให้หรอก เฝ้าเอามา เออ แล้ว ไอ้เงินในชานทุกยิงยางก่อนประตูเอ้ย โดย บ่สุนาแล้ววะ สุนา เว้าว่าวางแผนไว้เนาะ โดย เด้ ไก่นะ มื้อวานก็มาเองก็ได้อยู่นะ ไก่สวรรค์สะเมืองนี่แหละ หลายตัวอยู่ โดย เออ มา ไก่เลยมา หมู่เขามาพี้หมด เออ มัน เดี๋ยวอ้อมตะข่ายแล้วก็มันบ่เข้ามาหรอก โดย พอได้ดีแล้วมันก็สัตว์ทั้งหลายก็มาพี้หมดนะ นี่คือเขาว่าลูกกำพร้าว่า สัตว์ทั้งหลายช่วยพ่อเด้อ มาทั้งไก่ทั้ง เออ มากินพี้เนาะ ขอให้เขากิน น้ำยัง หมูกินแมบนั่น หมูกะ มีแต่ว่าทางประตูเพิ่นสิเคลียร์สถานที่ไว้พี่น้องเนาะ โดย แต่ละมื้อ ผู้ใดบักกลับขึ้นมาอีกผู้ใดจังสิพากัน โดย ยกย้ายยกหาม โดย บ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อหรอก มื้อใดก็ ประตูปรับแล้วนี่ก็แม่นลงมือยกมาเลยเด้นี่ โดย เอาว่าแสน มื้อใดก็ตามลูกเอ้ย ทางลูกก็คือว่าแล้วประตูเอ้ย โดย บางมื้อก็ได้ขึ้นมา บางมื้อก็บ่ได้ขึ้นมา โดย โดย เพราะว่า ลูกก็ยากนำมันหั่นนะ แม่นแหละ ก่นมันก่นหยัง เพราะว่าช่วงนี้แบบฝนตกใกล้ฮอดฤดูปลูกเลยนี่ มันค่าบ่นะ เขาบอกบ่ให้สายฝนแล้วไปลูกสอย มันบ่มีผู้เฮ็ดนำพ่อ เขาบอก โอ้ย ให้สายฝน โอ้ย บ่ยากแล้ว ให้เราสายฝนอยู่นำเฮือนซานแหละ เบิ่งประตู โดย นี่แหละ ก่นไปเรื่อยๆ โดย ปลูกทางบ้านน่ะแม่นนะ ฝนสิตกแล้ว โดย เช้านี่ก็แถวบ้านพักหั้น ว้า ตกแฮงประตูเอ้ย ได้ตัวนั้นแหละ พอเสร็จเฮือนอัน เฮือนไผเลยจังนะ เฮือนไผเลย บ่เฮือนไผ เฮาก็เฮ็ดเฮือน มันย้ายมาพี้ เฮาก็สามารถมาอยู่นั่งเล่นตัวนี้ก็ได้ หรือว่าเก็บเครื่องเก็บของเฮาไว้ โดย เป็นหยัง เออ เฮือนครัวก็ต่อพี้เด้อ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ด ย้ายมาพี้แล้วเฮาสิ ตัวนั้นก็ตั้งอยู่หั่น แล้วก็แปะกันเลยเด้ โดย แปะกันเลย หรือว่าประตูอยู่หลังนี้ น้องสายฝนอยู่หลังนั้น ก็เทื่อเพิ่นได้ลูกได้เมียเด้ แต่ว่า โดย ใช่ก็ได้ ตั้งไปเรื่อยแหละพี่น้องเนาะ โดย เว้าบ่ได้แล้วเนาะ หลังน้องฝนเพิ่นก็ใหญ่เข้าใหญ่เข้าแต่ละมื้อ โดย เป็นผู้ใหญ่ผู้บ่าวแล้ว หากมีได้คนเฮาเนาะ โดย ได้ลูกได้เมียมาอยู่เฮือนอยู่ซาน แล้วใครเลย มาเลี้ยงพ่อใครแล้ว มาเลี้ยงพ่อนี่แล้ว ไปเลี้ยงไผ พ่อเลยอย่าแล้ว อย่าแล้วประตูนะ อย่าแล้ว มีแต่ไปวัดไปวา ไปวัดไปวาแล้ว โดย แล้วเขาให้ค่าไก่ยังพอบ่ขาเลย ฮะ ไก่กล้าเขาให้ขายยังพอบ่ขาเลยดี บ่นะ โอ้ โดย พอสติไม่แล้วดี อย่าแล้วคนให้ เดี๋ยวทางลูกไปเบิ่งน้องสายฝนก่อนเด้อ โดย โดย สบายดีเด้อประตู โอ้ย สบายดี เดี๋ยวรอเบิ่งน้องสายฝนเพิ่นฝังกางตาข่ายก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อากาศก็ โอ้ย ฝนสิตก ลมหนาวพี่น้องเอ้ย คือทางเขาว่าพรเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับพี่น้องเนาะ เพิ่นนอนอยู่พี้เมื่อคืน ต้นหมากม่วงเพิ่น เนาะ ต้นบักติ้วพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นซื้อ เพิ่นจัดมาให้นี่ ซื้อมาให้นี่ บักติ้ว ติ้วขังนั่น หลายอยู่เนาะ เด้อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งทางหน้าบ้านบัดนี้ อ้า เพิ่นฝังหลักตาข่ายแล้ว น้องสายฝนเพิ่นกำลังขุดตุ้ยตุ้ยอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ ยับไปเด้อ ทรงเฮือนน่ะมันสิอยู่ที่ปิ่นหน้าพี้ พอดีงามเลย ต้นไม้ต้นหยังนี่เอาออก เนาะ งามพี่น้องเอ้ย เพิ่นทำประตูโจย โอ้ ละหัวเพิ่นเอามาเนาะ ละหัวน้องสายฝนเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่ครับ ทางบ่อหล่า ไถใหม่ เพราะว่าหลักมันน้อยแล้วเนาะ เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้อใด มื้อขึ้นมาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งว่ากัน ทางบ่าวแสนเพิ่นก็ยังดำเนินการเนาะ ตามที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เฮ็ดเฮือนให้ประตูโจยใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำประตูเพิ่นเนาะ โอ้ ใส่ ตุบๆ อยู่แคบแคงเนาะ อ๋อ ฝนก็บ่ตกลงมาแน่ สบายดีเด้อน้องสายฝน สบายดีบ่เฮ้ย อ๋อ คือมาขยันแต่เช้าแท้มื้อนี้ ข่าวว่าสิได้เฮือนใหม่ แฮงขยันบาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องสายฝนมื้อนี้ กินแล้ว กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กิน ไข่ต้ม ไข่ต้ม โดย คือเจ้าขุดเป็นพอกไว้ก่อนบ่นี่ คือนี่ โดย แล้วก็สิหมา น้องสิหมาไว้น้ำก่อน อ๋อ หมาน้ำก่อน ให้มัน ให้มันอันนั้นนะ มันอ่อน ดินมันแข็งเลย หมาน้ำก่อนเนาะ อันนี้เฮาคือเสริมใส่ซื่อแล้วว่า โดย เคยเสริมใส่ เสริมใส่เนาะ เพราะว่าตัวนี้ปะไว้เลย เออ ปะไว้เลย เสริมใส่แล้วโอเคแล้ว เฮาสิไปหมางหลายเทื่อหลายทีแล้ว โดย จากนั้น หลายเทื่อแกะ งานข้าวสุดตลอด เฮาเสริมแค่นี้ มีแต่เฮาไปผู้ใดเฮ็ดเท่านั้นแล้วบัดนี้ โดย ว่าเฮาก็นั่นแล้ว โอ้ บ่อนทางบ่าวไปนอนพุ้นตกแฮงเลย ฝนตกหนักอยู่พุ้น อยู่ทั้ง ทั้งบ้าน บ่ได้ตกได้อยู่พี้ เออ มาพี้บ่มีฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เออ ตกมาแต่มื้อเช้านี่แฮง แข็งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางประตูก็ใส่ทางพุ้น ทางมาทำความสะอาดทางนั้นแหละพุ้น เด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจนำทั้งน้องสายฝนกับประตูเพิ่น ตะนอกตะนางก็ถือว่า ทางบ่าวพรเพิ่นจัดมาให้เต็มที่มื้อนี้พี่น้องเนาะ คือสิแล้วอยู่ดอก อ้อม คือสิอ้อมแล้วอยู่ เนาะ โดย แล้วครอบครัวเพิ่นก็มาส่งแต่เช้าพุ้นบ่น้องอันนี้ โดย แต่เช้าเพิ่นมาส่ง แต่เช้าพุ้นเนาะ โดย เออ เอาขุดบัดนี้ ตัวนี้หลักไม้คูนเด้อเนาะ โดย ค้านว่าคืนนี่บ่ได้ไปหาหยังบ่ ฮะ บ่ได้ไปหาหยังบ่เมื่อคืน บ่ นอน หนาวเนาะ โดย หนาว ไปหาหยังบ่ได้ หนาว ตึบนะ เฮ็ดนะ เห็นว่าน้องใส่ฝนส่งนะ มันก็ กางเกงบ่เห็นเลยว่าส่ง บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย น้องยังสิติดตามเบิ่งอยู่ ติดตามไปไหน ถ้าเบิ่งเขาบัดเขานุ่งพุ้นละ โอ้ เจ้าสิจื่อบ่ จื่อ โอ้ ส่งคือส่งเนาะ ส่งคือส่ง อยู่ไปจื่อบัด อย่าแล้ว เฮาก็บ่เห็นแล้วก็อย่าแล้ว ซื้อเอาใหม่ เฮาสิไปถามนำเพิ่นเทื่อมันบ่แม่นของเฮา ย่านเพิ่นสิว่าอีกเด้อฮะ โดย พอไปถามก็อย่า มีแต่ว่าซื้อเอาใหม่ หาเงินซื้อเอาใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย จักโตเจ้ามีส่งอยู่ตอนนี้ ส่งสองโต ยังเหลือสองโต โดย ขายาว ตัวใหม่แม่นบ่ โดย เหลือสองโต ขายาวตัวหนึ่ง แล้วก็ขาสั้นอันตัวหนึ่ง อ๋อ ขาสั้นที่ว่าบ่าวแสนซื้อมาให้หั้น โดย ตัวหนึ่ง เป็นชุดกีฬา หลายชุดอยู่ นางซื้อเอง เออ ชุดกีฬา โดย เออ แต่ว่ามันเป็นเสื้อแบบแม่นเสื้อยีนเนาะ ส่งยีนเนาะ โดย เป็นชุดกีฬานะ แต่มัน แบบมีส่งกับเสื้อเลย เสื้อยืดเนาะ โดย แม่น โดย แต่ว่าเกิบนี่มีคู่เดียวนี่บ่นี่ มีคู่เดียวนี่ เอ้า คู่ใหม่บ่มีบ่ มีแต่ตัวนั้นตัวใหญ่ หึ มันใหญ่แล้วมันเลิงเต้นแล้วน้องเอาให้เขา ใหญ่โพด ให้น้อง สรุปแล้วมีเกิบคู่เดียวนี่ โดย ถือไปเดินนำหมู่ ไปงานไปหยังก็ถือนี่ โดย ปาดโถ่ เบิ่งหา บ่ได้ละง่ายเด้ เพราะว่าเฮามันบ่มีนะ โอ้โห บ่ได้คิดละง่ายแล้ว แบบใดก็ใช้ได้หมด ได้หมดเลยเนาะ โดย มีเกิบคู่เดียวพี่น้องเนาะ ถือไปหั้นไปนี่ มีแต่ว่ายามไปก้านก็ได้ แต่ว่าเกิบโบกหั้นแหละเนาะ โดย ตัวนั้นใส่ไปก้านพี่น้องเนาะ ใส่ไปป่าไป ใส่แบบว่าย่างไปตามทางนี่ โอ้ เจ็บตีนเมื่อคืน เจ็บตีนนี่ แม่นแล้ว โดย เฮาบ่ได้ใส่เกิบ ลอง เฮาใส่ไปยามฝนเด้ โดย ถ้าเฮาเกิบถือไปต่างหาก นี่คือต้อง ว่าง่ายๆ เกิบตุ๊ก หรือว่าเกิบคอนเวิร์สเนาะ โดย โดย คอนเวิร์ส ภาษาไทยว่าผ้าใบเนาะ ผ้าใบ โดย เอิ้นว่าเกิบผ้าใบแบบหนึ่งกะคอนเวิร์ส หรือว่าผ้าใบพี่น้องเนาะ อยู่รุ่นข้างนอกนะคน คือแบบทางบ่าวถือนี่นะนี่ บ่ต้องแบบนี้ โดย เป็นวัยรุ่นหั้นนะ แม่น แต่ เสื้อได้ถามว่าให้ตัวนี้ ไผซื้อให้เสื้อตัวนี้ เสื้อนี่เขามา เอามาจากอันน่ะ พี่น้องเอาเก็บมาให้ พี่น้องเก็บมาให้ เขามาแต่กรุงเทพฯ เด้ โอ้ มีแต่ว่าเจ้าเฮ็ดเปียกเสื้อผ้าอยู่ในดินเฮาพี้เด้อบาดนี้เด้อ โดย บ่ไปพาดได้ไว้ตาม โดย ตะนางเหล็ก ตะนางหัว ตาก ยังตาม เพราะว่าบางเทื่อ บางทีเจ้าบ่อยู่ ตาก อยู่ในพี้แหละ บางทีเจ้าบ่อยู่ อาจจะน้องบ่ได้อยู่หั้นนะ คนมาหยังมาก็ เข้ามาจับไปแล้วได้ มีแต่ เขาแนมวิทย์ เอาไว้ใน แล้วเขาเอาโลดได้ แม่น เพิ่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าๆ พี่น้องเนาะ น้องสายฝน โดย แถวนี้มันทีได้แถวนี้ มีแต่โอเค ทีได้ มาใส่หลักพี้ด้วยพี้ เพราะว่านี่ ให้ เจ้าเอาที่ออกนี่ เอาไม้นี่ออกนี่ เอาไม้ออก เอาขุดบนนี้โลด เอาหลักมาใส่เปลี่ยนไฟไม้นี่ โดย โดย เออ เอาออกตัวนี้ เออ เฮาก็มีแนวเฮ็ดอยู่ดอก บ่แล้วเอามาไว้ไม้เฮา ไม้เฮาพี้ แม่น เออ เจ้าก็ขุดดินมาใหม่ เออ แล้วเจ้าก็ขุดหั่นหลักหนึ่งแล้วก็โอเค บัดนี้แต่พุด เอาน้ำมาหายอดใส่ เอาน้ำหายใส่ก่อนเนาะ น้ำ ยังใส่ สิขวานให้มันใหญ่อยู่ นี่ หลักนี้ หลักหนึ่ง นี่เนาะ แม่น มันเป็นบางหม่องเนาะ บางหม่องก็อ่อนอยู่เนาะ โดย ขุดพอกไว้ เอาน้ำมาให้ก่อน โดย โดย ขุดมันแข็ง เจ็บมือเลยพี่น้องเนาะ โอ้ เจ็บแล้ว มันแข็งอยู่เลย ฝนยังบ่ตก บ้านอื่นว่าตกเนาะ บ้าน แม่น ชะนุนว่าบ่ตกเนาะ บ่ตกอยู่พี้ อยู่เทตะม่วงหั่น โอ้ย แฮงเป็นแฮง บ่ เทน้ำเทท่าได้แล้ว แสดงว่าทางบ้านป้าเพิ่นตก เพิ่นตกแฮงเนาะ ฮะ พี่น้องมีได้ มีบ่อยู่แถวป้า ป้า อยู่สีสะหมวกทางเข้าชลประทานเด้ โอ้ มีป้าอยู่พุ้นอีกอยู่ อ๋อ มีแต่หนุ่มๆ เนาะ สบายดีเด้อ ทั้งบ่าวแซม บ่าวพร ทิ้งแดด ทิ้งแดด ทิ้งแดดบ่ หนาวเด้ โอ้ย ทุกคน บ่าวพรเพิ่นแหละ เพิ่นอันอุ่นเครื่องให้หนึ่งอะนะ อุ่นเครื่องบ่ อุ่นเครื่องให้หนึ่งอะนะเนาะ โดย อ๋อ เข้ากันอยู่แล้วเนาะ คนใส่แว่นกับคนบ่ใส่แว่นเนาะ อยู่ได้ เท่แบบนี้เลยเนาะ เอ้า เนาะ ข่อยมันบ่แม่นเท่เว้ย นอกจากว่ามีแต่คนเท่ๆ เท่เนาะ นอกจากว่า เดี๋ยว เออ ลมมันหนาวอยู่เด้นี่ ลมหนาวแค่นี้มันพอได้ เออ น้อง อย่าให้น้องสายฝนโชว์เด้อว่ะ น้องสายฝนยังเท่นะ แว่นน้องสายฝนนะ เอา หัวหยอกว่าหัวกันพี่น้องกันเนาะ เออ เพิ่นกำลังเอาน้ำไปมาใส่ ขุดบ่ได้เพิ่นน่ะ เจ็บมือ ได้แล้วครับ ขุดได้แล้ว ขุดพอกไว้ก่อน นี่ คุบ่ได้มีบ่ ฮะ มี เอาหิ้วคุก็ได้ เพราะว่าเจ้าต้องเที่ยวหลายเทื่อได้ใช้โอเนี่ย โดย หนุ่มๆ ใช้คุ ยังจำหม้อหนึ่งนี่ นี่หม้อหนึ่งนี่ ฮะ หมูเด้ ยังน่ะ หม้อ อ๋อ กาวมันบุ่มแล้วนะ อ่ะ ใช่หม้อ นี่หม้อตัว นี่ อันนี้แหละเธอไป อันนี้บ่ หมูนี่แหละ อ๋อ มันไปชอบเข้าหัวนั่นนี่แหละ ออกบ่เป็น มันนี่แกว่งไป เอาหม้อเจ้าหนึ่ง แกว่งมา เข้ามื้อนี่ได้ไหมแล้วบ่ บ่แม่น แต่ยังอยู่ คนต่างหากบ่ โดย โอ้ หม้อตัวนี้ โดย หม้อแต่เฮือนหลังเก่าพุ้นเด้ ทันบ่ เออ เอาคุมาหิ้วใส่ เพราะว่าเฮาสิเอาโอเลยมันกัด หลายเทื่อนะเนาะ โดย โอ้ ใส่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ถือว่าให้ทางน้องสายฝนเพิ่นเอาน้ำไปใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำไปใส่บนขุมนั่นก่อน มันแข็งเลยเนาะ ฮะ ขุดบ่ได้ มันแข็งโพด เจ็บมือ เอา ถือว่าติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ให้น้องสายฝนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เบิ่งชมกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สำหรับที่ทางบ่าวเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อเนาะ เอ้า ซบเข่าอีกแล้ว เฮ้อ ได้บ่บัดนี้ เอา เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ เออ โอ้ย อีหยังวะนี่ อีหยังวะนี่ เอาไป โอ้ย หาเรื่องแล้วหมูน้อยนี่เนาะ เอา สบายดีพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่หัวซบเข่าหนึ่งนี่แน่นี่ โอเคเด้อพี่น้องเนาะ เอา ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้อง ปาดงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง